اے جاگہ کہ تو زرتا، منی خیالا گرانا زرتا تو۔ بابا، جاگہ تو نزانے، جاگہ روچ پہ روچ قیمت کاری۔ ادا آپ ہستے، سیٹلائٹ، بجلی ہستے، تو سالیا بعد ہمیں جاگہ بچار، چی قیمت رو۔ ما دماغی جتا اے جاگہ زرتا۔ تو پیمنٹ کو؟ پیمنٹ مدرو کلیئر کتا۔ کاغذ گونا ترا؟ کاغذ گونا، بس چار دیواری و کمرہ بندگ لوٹی۔ منلا کتونی نیا نشانی، ہما کاغذ پائلا۔ آو، پائلا۔ زانچے قبضے داتگے، بلے کتونی باں۔ یہ چیز فکر مکا۔ نہ، صحیح مگو، بلکہ تو گرانا زرتا۔ نہ، نہ، شریں ریٹی زرتا۔ فکر مکن، جاگہ پدا ریٹ کاری، شریں قیمتی رو۔ وعلیکم السلام۔ بین گپا لد دے، ماما اتشی چہرہ منا دوست بیگا نہیں نورانی، پریشان پریشان ہے مرچی، جست کنے۔ ماما چہرہ وا ہمیں وڑے ہٹے میں چو کم ڈس موڈ وڑو ہے نا، شی چہرہ ہمیں وڑے لاتے مردمی چہرہ ہمیشے۔ بلے اتکا کندتگی گپ کتا۔ ماما، جستی بری کنا۔ ماما تیرے چون مرچی طبیعت ناساز ہیں؟ تبی ہے؟ وامدار ہے کہ مرچی ما۔ وامدار یا؟ چون ہے؟ باز ہما 500 با؟ 1000۔ وامدار پریشان مبی، زرانی وزیری۔ من تو دانے۔ 3 لکھ۔ پو، 3 لکھ تو ہائی، ہائی۔ چون ہے نی وامدار؟ چمے چہرہ تو سے ہونا بوچی۔ 3 لکھ تو چون؟ چونیں کتے 3 لکھ؟ دوستاں، اے پٹھانے گو ہم کو یک پٹھان یہ گا۔ بزنس کو ما اور بوتے دو کہ ما، یعنی اور میں کار کنے۔ آ کوئٹہ ہا ما تربتا چے، شیکارو، میکارو، ہمیں او تو، مو تو۔ بلے۔ ہمیں آخروٹ بادام ہو۔ ما آرتا۔ خبر نے چو میں پٹھانا بنے، ہمیں سے تو خبر چی، ما کو وقت خدا بس سامان ہے۔ مال گرگ بوتگ۔ نقصان گرگ بوتگ؟ مال گرگ بوتگ، بلے تین بچے۔ نو اتکو زراں لوٹگ ء۔ اولی ٹرپ ء گرگ بوتگ؟ اولی ٹرپ ء گرگ بوتگ، بلے والدہ۔ گوڑا نو پٹھان چی گوشی؟ چکا، گو کہ پٹھان گو شاہی داری مکا تو بس سٹینڈ ابا۔ بلے من شومی ء تو پٹھان گو من کاروبار کو گو۔ نو مرچی من بازار دیتا، منا گوشی بیا من زراں بدے، من چو دکت کو لوگ اتکو۔ ماما پتہ بلاہیں رقمے، 1000 بتے، 500 بتے، 5000 بتے، 10000 بتے، 3 لکھ کلدار ما کجا پٹھانا بدی۔ پٹھان کلداری چلائے ندیاں۔ بہرحال، من سرا ہم پٹھان کے ساتھ لوگ ہمارے گھر میں۔ ترا ہمدا چکر رکھاں، اسی کہاں تر درگے تو چودہ سے، کیوں اتکے؟ بہرحال، من لکھ کے تو چودہ چی۔ ہم پاداں دیم، دیم اس۔ نا، تو شریں پٹھانی سلے۔ ما پٹھان، بزو اتی سلے پٹھانے، بھی مشوکی گار بوتگاں۔ سے روچ ہم جاگہ نہ سوتے، من ڈبی دلم نری، گنڈوے تو تو من لوگ اشتا۔ جاگہ یل نہ آتا، شش روچ ہم یکی جاگہ ڈبی، ڈبی مشوک سوت تر ملی۔ اے نا، بس سلی ما پٹھانے۔ مچین ماحولی کنے تر ٹائیں، پٹھان گپ جانی ٹائیں۔ کو کہتے گپ جانی۔ مسلمانی ملک ہے، چی بلا سلے، بلوچی ہے، چی گپ جانی۔ سلے کہ کسی گپ گوش نہ دے۔ پریشان مبی، پریشان مبی، اللہ مالک ہے۔ مالک ہے، اللہ مالک ہے۔ پٹھانی اتکا تئی ناما گرگے تیرے کا سستا۔ پٹھان مئی ناما گرگائے؟ ہمیشی۔ ہمیشی جے دی پٹھان ہمیشی۔ تو والے چیز بگا کے ہم پیدا کے۔ گیٹ دپا استاتا؟ ہاں، استاتا۔ گڑا گانے چوکنے۔ اچھا، دگرانے ماما یا کھنی اسٹوڈنٹ۔ ماشین بیتا اسٹوڈنٹ۔ بلکہ ہمیں گپا کنے پٹھان بروتے۔ او ماما، تو واپس نہ مترے، ماشین ایکسیڈنٹ تیرے کا سستا۔ دے ماما پادا منا دے۔ پادا پروستا مان دے۔ پادا منا دے۔ اے بگو گوشت، گوشت کہتے ہیں۔ گوشت نے گوشت؟ بگو گوشت گوشت، کہتے ہیں۔ گوشت کہتے ہیں۔ مردم نے نہیں کہا۔ تو کا تو کا۔ خدا بخش۔ آؤ، تو کا نشتا۔ خدا بخشا۔ بنت، بنت، بنت۔ تئی پیم ما بےایمان مردم نیتا یار۔ بنت، بنت۔ من نندا۔ بابا، ایکسیڈنٹ تئی پادر ہے چی نہیں؟ تو بہانہ کنے بابا۔ گاڑی یا جتا، گاڑی یا جتا، ایکسیڈنٹ بھی تو۔ بابا، یہ بہانہ کا، یہ ناٹک کا، بابا، یہ سمجھدانا۔ گاڑی یا جتا۔ تو مچارے با۔ یہ زرا کان تے چینچو زاری پہ۔ کمک نیا ماما، کمک نیا، سے چار لکھ روپیہ آیا یار۔ 3 لکھ، 4 لکھ چیے گا؟ چلو، 3 لکھ۔ 3 لکھ تی سرا لکھ ست کا یار۔ بان ترا گوشاں۔ اش پاد پرشتا، یہ اتک نہ کن۔ مڑا من 3 لکھ کلدار بدیا، نیم مرواں۔ خدا بخش، چکے، یہ پٹا ترا گولی آ کا، کوئٹہ ہبا گو، چوک چورا ہبا۔ چکی جلدی، پتہ بچائے۔ بابا، یلی تو کمو وشتر بھی، انشاءاللہ پدا تی زاران دا۔ نا، نا، بابا، یہ بےایمان مردم ہے یار۔ بابا، تی زاران دا، پٹا تو ما دو مردم تی منوار ہے۔ منوار ہے، ما یہ شمارا بھی ڈاج دا یار۔ نا، نا، بابا، پادا یار، بابا، پادا، بابا، پادا۔ بلے نہ، نہ، بابا، ما یلا نہ کیا۔ دل میرے خان، دل میرے خان۔ سدو خان سوگند وارتا۔ نہ، نہ، نہ۔ منا پاد چوں تو پاد نہ آئے یار۔ پاد نہ کا۔ پاد نے، بل چل۔ تو نہ آئے یار۔ کھانے ماما کنے پتا زر نہ دیے، کھائے بہانہ کر۔ خان، کاری نہ کو سیکلا جا۔ اڑے، چیرا بشتے، سمبادی چیرا بشتے، تیگو تربتا منی سائیکل چیرا۔ تینو ما رپورٹ دیے۔ بابا سائیکل والے رکھو۔ زر مر نہ لوٹا۔ معاف، معاف، معاف۔ برو تو برو۔ تو برو۔ زر معاف بابا۔ تو برو۔ زر معاف بابا، زر معاف۔ بیا، بیا۔ سمبادی چیرا بشتے، دگہ چاندی چیرا بشتے، منی سائیکل